Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. MCS kala MPS bingwui ACRs chinsang khavai online system launch sāmihaira. Church Auxiliary for Social Action na Somdalli COVID-19 awareness rungmihaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Iknguira L Shimray ina pāmidalei, paobing meisā eina nganāngarumsa. Manipur Civil Services kala Manipur Police Services wui online system Smart Performance Appraisal Report Recording Online Window kashi eina SPARROW hoda Chief Minister N Biren Singh na launch sāmihaira. SPARROW kaji hi officers bingwui annual confidential report online eina assessment kala record haikhavaiwui vangna. System chi state wui vang khare sāda MCS kala MPS bingwui vang haophok kahai kasāna. Application chi National Informatics Centre na ACR Cell eina Manipur Department of Information and Technology li ngashikda semkashokna. Application chi internet li sparrow.mn.gov.in da phāvāpaira. Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar, Director General of Police P Doungel, Additional Chief Secretary MH Khan kala senior civil eina police officers bingla app launch kasā chili vāzanga. Officials bing chili chān ngazekda N Biren Singh na kahāng, sorkar ot kasānaobingwui ot mapung phāmei kommei sāpai khavai pailāk kahai system khuikharā kanaya. Performance appraisal kharā tharan senior officers bingna subordinates bingli michang mikhai masāranu da CM na hāngsanga. Junior bingna chuikhameiya office ngapham khuirā khavai senior officers bingna kachui khami darkar sālāka kajila Biren na hānga. Manipur wui MCS eina MPS bingwui vang Smart Performance Appraisal Report Recording System chi leihaokada ara athumna ACR kommei khar chinsang kapai mang maningla office makhaning atam apam ngateitei dalila chinsang kapaina. System chi mathang mathang organized service kateiwui vangla semmihaora da hānga. Church Auxiliary for Social Action, CASA Ukhrul na makhokmida COVID-19 maramwui awareness angarān angayei Somdal NK Higher Secondary School Ukhrul li rungmihaira. Awareness angarān angayei chi District Health Society kala ZEO Ukhrul Education li ngashikda makhok khamina. Vaccine na ithumwui phasāli sākazā khikha maleimana kaji tuikui azingli awareness khuikaka eina ngasoda arila kapmiya. Kazip chili mi 23na vaccine kapkakhui samphanga. Somdalwui school khani, Rijumhao Memorial Higher Secondary School kala Somdal Ningkhalem Higher Secondary School wui katamnao kala teaching staff, non-teaching staff bingla vāzangda kazip chili mi 123na shārakhuiya. Lecturer Reisang Horam na kahāng, Somdal Ningkhalem Higher Secondary School chiwui teaching staff 24 leidalei. Chili 13na higher lecturer, 10na primary teacher kala akhana helper sāda leidalei. Worshim chili katamnao 59 leidalei jiya. School chiwui infrastructure kala katamnaobing khamathā medical treatment masamphang kharar hina kachot kachungkha samphanghaoda Education Department na khayangsangmi khavaila ngakaohaira. Yuri Asai, State Project Coordinator na CASA wui maramli thuklāk phaimida, COVID hili khiwui vang awareness leira kajili, organization hi life saving project kala Christian principle li focus kasā project sāhaokida, hikathā awareness hi singkakāna kajila hānghaira. Ukhrul District Immunization Officer Dr. Pamzalui Kham na kahāng, COVID hina leikhalon katam kashili sākazā kala kahap apong tarākha eina leihaokada vaccine hi semkashokna, kala china yaruiwui alungli khangachā kharing kharak leikhangasakna jiya. Vaccine kakap hina COVID kazāt eina kankapai leiya. Vaccine kaphailala positive sāsā kapai, kha COVID positive ngasālala kazāt chi zakshida makazāmara kala vaccine khuikahai mi akhawui eina khamanla mamanmeimana kajila hānga. JSI Monitoring and Evaluation Officer Chance Chimrei na kahāng, Ukhrulwui statistics athishurda, khuwung shākha ngarumserlaga vaccination khuikahai hi akhum 50la makāranga jiya. Town wui worshimbing response mathālāk eina leida, 100wuili akhum 70 shikhana vaccine khuihaira jiya. Rākharā atamli shimkhur khongnainaoli vaccination wui maramli katom mi ngasakngaiya kajila kasatsanga. Ukhrul AL Sunita Jajona la kahāng, Head of the School wui vak eina chizi khami athishurda, chishurmibing saikora COVID ari chi kaphalungra kaji eina ngasoda, katamnaobingla ari chi kaphui khavai kazumsang ngarok sāda kapo sāya. RMHS Principal Somungla Khamrangna khamatuili, khuwungwui worshim kachungkhali masamphangkharar awareness khuirā khami hi, Somdalwui vang ringphālāk kahai kala mahailāk kahai apong akhana da ningkashi phongshoka. Leivāshung haoki kachi COVID kazāt hi kathāda ngashara, kathāda phasā mathā ngasakra kaji hi, khamataiya sāda vaccine kakhui hina kathāda kazāt chi eina ngākmira kaji theikhuida, kachipāna phāmeira kaji phaningkhui ngasakngaiya kaji hila katamnaobingli hāngsanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ condom ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ syringe ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Kamjong District Football Association na makhok khami kakhane Kamjong District League achāhon tārik 12 thang kupsangda NERO na khayui yāng sāhaira. Final ngahānli Kamjong Shingkapwui NERO, North East Regional Athletic Union na Oriental Club li langāi kathum mandāida khayui māi khayā samphanga. Kamjong District wui kānjuitheng ngahān chi Alchuri Bishop na sponsor sāmida achi kachāng tārik 1 eina haokaphokna. Haokaphok angarān angayeli former Indian National Team Captain Renedy Singh kala Porompatwui SDO IAS Pooja Elangbamna vāzanga. Achukumwui Kamjong District League chili football teams chishatna sharuk huya. Khayuiya NERO hi semda masāngrang kachi club na. Ngahān kupkasang angarān angayeli MLA Leishiyo Keishingna masowā sāda vāzanga, kala All Manipur Football Association wui President na khayāwo sāda vāzanga. Final match chili NERO wui Rukhui Shimrāna langāi khani, kala Semi Mayon eina Warinna awāwā rip thāisangaroga. Striker Rukhui Shimrāna ngahān chiwui top scorer award samphanga, best goalkeeper mingphola NERO wui Migen Shimrāngna samphang, kala Ngoru Semi Mayonna Best Defender Award samphanga. Chimāng maningla Player of the Tournament Award la NERO wui Shirinmi Kazingmeina samphanga. Oriental Club wui Angelus Mashāngvana District League chiwui Best Midfielder mingpho samphanga. Ngahān chiwui khayui yāng sāda 26th Winners Cup li NERO na Kamjong District represent vāsāra, kala Oriental na Kamjong District wui eina CC Meet Tournament li vāzangra. Ithumwui khamayā mazangla Assam Rifles na ithumwui ngalei ngaponda rāsomda khalei hi makhamayā chithe khavai Tangkhul longnaobingna akhama Ukhrul headquarter li rally ngaho thāira. Tangkhul khuwung chikowui ngaleili AR rāpamtang khalei hi makhamayā sit-in protest la ajāhontang khuwungbing chili makhok mihaira. Khamasom, Chatrik, Mapum, Poi, Tusom CV, Lamlang, Kasom, KL, Ramphoi kala Kangas, keda khuwung hibing hili protest pam kachithena. Maram chiwuivang akhama Ukhrul headquarter li yārui chungmei kharda mega peace rally zatkida khaleina. AFSPA wui aming eina Indian Armed Forces kachi Assam Rifles na athumwui camps rāsem kada 1958 kumwui eina Tangkhul khuwung chiko kadawui ngalei rāsingpam kahaina kachi hānda, achukum Mayo kachāng Imphal champākwui eina AFSPA khuishok milaga, lākhavā kaphungliva AFSPA makhuishokla, makhu kachāng Tangkhul apamli AR camps kathar kathum semsanglui kahainada sorkārwui ningphum hi khila khala kachi longbingna khanghān sāi. Chikathā sorkārwui otsā kala military atrocities samphangda khaleili Tangkhul CSOs bingna condemn kasā phongshokda AFSPA kathakwui lungli repeal sā khavai, kala hangkahai camps bing chi pheidami khavai demand sāhaira. Ukhrul District Yogasana Sports Association, UDYSA na makhokmida Ukhrul District wui khare Yogasana Sports Championship aya rungmihaira. Kazip chi Zimik Plaza Viewland li khuikada Manipur Yogasana Sports Association President Dr. Naorem Chauba na masowo sāda vāya, kala Kendriya Vidyalaya BGT Marem Molochi Maringna khayawo sāda vāzanga. Ukhrul District Yogasana Sports Championship wui Junior Boys wui ngahānli Ngashanjui Shimreina khare, kala Thuimisang Horamna kakhaneli zangda maikhayā samphanga. Senior Boys wuili Jonathan Horamna khayui samphanga. Sub Junior Girls wuili Priya Gupta na khare, Chenreiwon AS na kakhane kala Chonjui Sangkhona kakathumali zanga. Senior Girls wuili Bounty Pharungna khare, Layami Chamroina kakhane kala Somichon AS na kakathumali zanga. Sub Junior Boys wuili Thansing Horamna khare, Joshua Shaizana kakhane kala Austin Shilina kakathumali kazangwui maikhayā samphanga. Kakhane State Olympic Games wui kashok kazang phairum khavai Ukhrul District wui alungli leida khalei Sports Association, discipline kachivawui kathānabing kazipra da leida lei. Kazip chi akhama Ukhrul Central School Campus, Phungreitangli ngazin pung matili pamra chiya. Sports Association bing matailak eina President eina Secretary bingna kasaka atam khuishok ngarokda, kazip chili khara zang khavai Ukhrul District Olympic Association wui Interim General Secretary Rungshing Kharena ngahothaira. Awor Thangmeida na semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmihaira. Chithāda ara Yaipro Water Filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirāda lei. Yaipro Water Filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilakla shākhawuili shākha kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro Water Filter hina shengmeithui kaje mineral tara chungmei miya. Masāngla election sāwukida khalei Nagaland li Bharatiya Janata Party li ngasungda Secular Alliance khuirā khavai Congress na ngahothaira. Congress na ngahotda khalei hi rākhara Lok Sabha elections wui vang Bihar Chief Minister Nitish Kumar wui Mission 2024 li opposition party saikorana khokha sāda BJP li ngarengki kachi thāda sāwusa kachi kathāna. 60 member Nagaland Assembly election chi zingkum marun kachāng sālapai da leiya. Nagaland li zingkum 15 kada pamra kasā Congress 2018 kumwui polls li shimit kahaina. Kha ara ngakai khangarok right wing politics wui eina kan khavaida opposition parties bingna khokha sāda BJP li ngasung khavai kasāli lungsan kahai chi Nagaland lila hotnakida khaleina. Ngalei hiwui ning ngarai khangarok parties bingna khokha sāda BJP li pangshap pam eina khuishok khavai sāda lei kachi hāngda, shokda khalei hi Nagaland lila khiwui vang marāta marikhala kachi hi state chiwui Congress President Kewekhape Therie na hānga. Congress kathānabingna kahāng, Janata Dal kala Shiv Sena hikathā party bing BJP wui eina pakthui kahai chi Secular Alliance ngazipmei khavai kasāna. Japanese eina Allied Forces na rairei kakhaneli India ngaleili rimeithuida khangarar pam Khangkhui Khullen wui harvā khangai chi tourist destination sāda semmi khavai ramnaobingna sorkarli pohaira. Kaphungton chi khu chiwui zimiksho ngahaiva kilometer 3 shikhawui alungli leiya da Khangkhui Village Tourism Development Organization wui Chairman Sami Ignatius na Eastern Mirror li kahāng pao samphanga. Japanese bing mafu shākhani eina ngasoda khorungli ungda athumli Allied Forces na harvā khangaili attack vākasāna da Sami na hāngsanga. Raimibing china semkahai leikhon, akap akai kala athumwui otbing aruila khu chili leifuya chiya. Harvā khangai kala khorunglila infrastructure ri kasangkhui kharā darkar sāhaira kachi hi hāngsanga. Khorung chila awon mathālak eina khawon pam kala viewpoint sāda mathālak kahai apamna chiya. Khangkhui Village Tourism Development Organization wui member Tuisham KH nala apam chiwui tourism semngayiya kachi hi hāngsanga. Khangkhui Khullenli matailak eina Khangkhui Caves leida tourism wui vang kaphā leiya kachi khamayā phongshokda Manipur Chief Minister N Biren Singh na tourist lodge kala community hall semra kachi khare state level Shirui Lily Festival 2017 li hānghairasai. Tourist lodge ka chiko kala community hall semkupki jihaira, tharkhat kaka ngaraida lei jiya. Sorkarna khu chiwui vang sāmida khalei chi mayāngaiya kha quality khamathā eina tourism infrastructure semkup khami hi village authority na ningkachāngna da hānga. Ram chiwui Secretary Silas Tuikharna kahāng, Kamjongwui eina khu chi vākashung kilometer 25wui PMGSY shongfa chila bus mathāda zatpai khavai semkasang darkar sāhaira. Latluida ajawui khamathāya paobing. MCS kala MPS bingwui ACRs chingsang khavai online system launch sāmihaira. Church's Auxiliary for Social Action na Somdalli COVID-19 awareness rungmihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.